का ओ जीसा, अपने गांव में पाणी नी पड़ रो तो उज्जैनी करना के अपने? देखा देखा नाना, अपने गांव को सरपंच कई के, अंती बात करूँ हम। उज्जैनी करांगा तो कुड़ा पे चले ने वां बाटिया खाऊंगा अपने, मारे तो मजो ही जागा। का जीसा, यो कई अई रो में थी? मो तो हिवरे हरीको लागी रो, पर अबार तक हमज में नी अई रो मारो, यो हिवरे दो पगा पे कतरू चाली रो। ओ जीसा, मो तो दरप लागी री, इनके मारे होड़े ही गयो, नवाड़ो ने। ए दूरा रे दूरा, कौन है तू? ओ भासाब, मुझे डरने की कोई जरूरत नहीं है, मैं तो इस गांव में घूमने आया हूँ। पहला तो यूं बता, थारा मुंडा में के माको वाको भरयो कई, ऐसो कई तू बोली रो? हमा हुदा बोलता नी आवे के तो? ओ गांव के घोतो, तुमको कुछ भी समझ में नहीं आता है। मैं सिटी से इस गांव को देखने के लिए आया हूँ। कार्या, यो कई की रो आगे ने मुआमजा। ओ जीसा, यो यूं की रो के ती गावड़ा का गोता, थाए कई हमज में नी आय, मु सिटी ती यां घूमवा वले आयो। ए हिवरी हरीका माता का, माए गावड़ा का गोता की रो तू, हैं? थारा बाल कसा वी रा पेला तू यूं देख, हिवरी हरीको लागी रो, असो लागे के सिड़िया को घोसलो साली ने अई रो वे, मारो सोरो तो दरपी गयो थाती ने। ओ भासाब, ये बालों में कलरिंग कराने का फैशन है, तुम नहीं समझोगे। तुम तो गंजे हो, तुम क्या जानो बाल में कलर कराना क्या होता है, तुम्हारे तो सिर में गारा भरते हैं, गाँव में गोते। हमा हुदा माजना ती बके बोली ले, वरना एक आध जनी कामड़ी की खावेगा नी, तो सब बोलता ही जागा तो। मो गावड़ा को गोतो केगा, हैं? अबे केगा? अरे भासाब, घणी हारी दे ली आपने तो, मार तो हाड़किया मात्र बोल गई। ओ गावड़ो गोतो, मैं फिर आऊंगा यहाँ पर। हाड़ो गारा देन नी गयो मो, अबे मलवान दे हाड़ा फिर, हाड़किया मात्र नहीं रखूँ हाड़ा की। वा नाना, मु अपने सरपंच ती बात करवा जई रो के पानी नहीं पड़ रो तो उज्जैनी करना के। ओ जीसा, मु भी खेलवा जई रो अबे मार दोस्ता हंडे। चंपू भाई, अपने गांव का हाड़ा उज्जैनी भी नी कर रिया। मारे तो बाटिया खावा की ऐसी इच्छा वी री, मारे तो मुंडा में लार पड़ी री यार। हाँ यार रागुड़ा, मारी भी घणी इच्छा वी री हाड़ी बाटिया खावा की। ओ थारी भाई की तो ने, यो कई अई रो में थी? ओ बॉयज, यह गांव तो बहुत ही बोरिंग है, मेरे को यहाँ पर नहीं जम रहा है। चंपू भाई, यो कई कई रो हाड़ो? रागुड़ा, यो यूं की रो कि यो गांव तो बेरिंग है, बेरिंग। ओ थारी भाई के, यो गांव बेरिंग है? हैं? मोए तो आज मालूम पड़ी कि अपना बेरिंग में रही रा। ओ गांव के गोतो, वो बेरिंग नहीं होता है, बोरिंग होता है, बोरिंग। का रागुड़ा, यो होली आज खेल्यो शायद, असो लागी रो मो, अणको कैलेंडर आपड़ा ती घणा पासे चाल रो। ए भाई, थारो कैलेंडर घणो पासे चाल रो, बड़ा आगे कर कोनी थोड़ो। होली आज कोनी, होली तो कद की खड़ी गई। तू कई माता में कलर भरी ने आयो करे, हैं? आज तो ना के होली। ये होली का कलर नहीं है डूड, ये तो बालों में कलर कराने का फैशन है, तुम नहीं समझोगे। कालू सेठ, मो असो लाग्यो कि मारा चश्मा का नंबर थोड़ा बढ़ी गया यार। यो सोरो रंग बिरंगो नजर अई रो हाड़ो मारे। कोनी यार सीताराम दा, मारे भी रंग बिरंगो इस नजर अई रो हाड़ो। कई बात है, देखा ने पूछा सोरा ती। ए सोरा, ए, हुन ले रे। ए रंग बिरंगा, सिड़िया का घोंसला। क्या हुआ अंकल, आप मुझसे बात करना चाहते हैं क्या? कोनी जदी, कोई कोई ये मेरे को के रंगीलो नजर अई रो रे। सिड़िया को घोंसला रीको मातो करन अई गयो ने। कौन है तू? ओ अंकल, ये चिड़िया के घोंसले जैसा नहीं है, ये तो बालों में कलर कर रखा है मैंने। का चंपा ने रागुड़ा, असो दोस्त होने मिले थाने, असो सिड़िया को घोंसला रीका, तपेला रीका माता को हाड़ो, हैं? तास बजे केवा ना मो, कि थारो सोरो असा बगड़ाल सोरा हंडे रही रो। अरे अरे अंकल जी, कोनी कोनी, मारो दोस्त कोनी, यो तो यां कोना कौन है, यां आई गयो तो बाता करवा लाग्यो तो माका ती। के नी चंपा? अंकल है। हाँ हाँ अंकल जी, माको दोस्त कोनी यो। कोना कौन है बेरुपियो। यां अई ने माका ती बाता करवा लाग्यो तो। मो तो ये हुरक्या के बच्चा रीको लाग्यो। ओ गाँवड़ों के घोतो, तुम क्या समझते हो ये बालों में कलरिंग करवाने का फायदा? इससे हम वायरल हो सकते हैं, इससे हमको बहुत सारे लाइक वाइक मिलते हैं, तुम समझोगे नहीं अभी तो। ए सोरा, ए, मो गाँवड़ा गोतो के गारा देन नी गयो तन तू। देख थारी वद्या करवा दे मो अबार। हाँ जीसा, माय भी गाँवड़ा को गोतो की रो तो यो। तो मालूम कोनी रे, सुबह पहले वां मैं कार्यो मां दोई वाता करी रा था नी, तो वां मली गो तो, कार्यो दरपी रो तो अंती। तुम गाँवड़ों के गोते गोते ही रह जाओगे, मैं सिटी वालों की क्या समझोगे तुम? देख, फिर गारा दे रो हाड़ो, गावड़ा गोता की रो आपड़ा ए, अणके नी बके बद्या करवान दे। ए बाई, करे मारी लाख्यो रे राम। ए रागुड़ा, तू थारा हाथ साफ कर ले। ऐसा, ऐसा। हाँ अंकल जी, मु भी आई रो। एक साफ लाता की दो रे अणके। ओ जीसा, लाकड़ी की दो हाड़ा के, लाकड़ी की। अब भी केगा कने गाँव को गोतो, हैं? ओ जीसा भाई, कहूँ कदी, अबे कने कई नी कहूँ हो। ले, अबे एक और खा। ए भाई, मार लाख्यो रे राम। दर्शकों, वीडियो बढ़िया लागी वे नी तो लाइक और सब्सक्राइब तो जरूर कर दीजो, ताकि पांच पांच दोस्ता के ओड़ा मोकल दीजो।